Tara jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta ning nga ai. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di u. Nan dum tsawra myit hte bring ai wa, loi rai jin hte du jaw ai wa, tsin lung mai hte akyu hpyi ya ai, shakun ma ai wa a nhtoi ni, amyu a matu, mungdan a matu, shakut shata wa nlawm yang n mai ai, kamsham lat hpe shut ya, dinghku hta ngwi pyaw ai wa a salu salat rai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum nngai law. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw nang hpe ga shaga nna, nang hpe shaman ai chyeju jaw na re. Anhte kawa nhtoi masat laban du wa sai hte rau sha, anhte a myit masin mahkra hpe hkyen lajang nna, Karai Kasang jaw tawn da ya ai kanu kawa hpe hkungga lara nna, tinang a sak hkrun lam hpe gaw gap nna, kalang mi bai shaman chyeju hkam la sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe ga saw dat ai hku re. Anhte shawng ningnan chyum ga langai hpe hti nna mungga hpe jawm hkam la ga. Hti na chyum ga gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 23 re, daw kaji 24 hte 25 hpe hti na nngai. Dinghpring ai wa kawa gaw grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Na nnu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Ndai chyum ga gaw, kasha myit su lu tawn da ai kanu kawa ni grai kabu ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni kanu kawa naw lu ai ni, kanu kawa ni hpe kabu shangun ga. Dinghpring ai wa kawa gaw kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Na nnu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Dai ni ndai chyum daw hpe hti dat ai shaloi, i, na a marang e kanu kawa ni grai kabu gara nga na matu, nang kaw grai ahkyak ai re. Rai yang gaw, anhte Karai Kasang hkrung ai mungga, chyum laika gaw yu dat ai shaloi, i, kawa lit hpe atsawm sha lu la nna, kashu kasha ni hpe bau maka ai ni nga ai zawn, hpa hkyin ta wun, machye daw hpa hkyin i, kawa lit hpe atsawm sha lit n lu la ai kawa ni mung nga nga ai re. Hpa mi rai timung, tinang a kawa re ai majaw gaw, atsawm sha tinang a sak hkrun lam hta, kawa ni a mara hpe raw kau ya nna, anhte kawa ni hpe tsawra nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nampat langai hta, chyum laika hta, kawa lit atsawm n lu la ai ni a lam hpe anhte shawng yu yu ga. 1 Samuela laika daw kaba 3, daw kaji 13 re. Kaning rai nme law, dai wa kasha ni tinang a hkum shayuk kau ai du hkra, tinang a n shawp ai yubak mu chye ninglen shan hpe n hkum kau ai majaw, shi a nta masha ni hta ngai tut tut ari jaw na, ngu nna ngai tsun se ai. Nampat langai hpa hkyin ta wun n chye ai, kawa lit n chye ai gaw, Karai Kasang a magam gun Eli rai nga ai. Eli ngu ai wa gaw, Karai Kasang a magam gun nga ninglen, shi a kasha ni yubak galaw timung, shi gaw n lu hkum kau dat ai da, n shawp ai bungli galaw timung, n lu hkum kau dat ai majaw, Karai Kasang gaw Eli a kashu kasha hpe Karai Kasang gaw dagam kau ai. Karai Kasang e n dagam shi yang, Eli a kashu kasha hpe Karai Kasang gaw ban hte ban, Karai Kasang jai lang na lam tsun ai. Shi a kasha ni hpe Karai Kasang shaman ya na lam tsun ai. Rai timung, kawa gaw kasha ni yubak galaw ai lam hpe n lu hkum kau ai majaw, Karai Kasang gaw dagam kau ai shaloi, shi a kashu kasha ni yawng si htum mat wa nna, kawa mung chyinghka lam kaw na e, jagrawng grawng dung le le nna dai kaw si mat wa ai, ngu ai hpe chye lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang jaw tawn da ya ai kashu kasha gaw Karai Kasang jai lang na matu re. Dai kashu kasha hpe anhte ni atsawm agawm n lu sharin shaga jang, Karai Kasang gaw dagam kau yang, anhte kashu kasha ni si htum wa ai. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hten za de n du na matu, kanu kawa gaw lit grai nga nga ai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Nampat lahkawng gaw kadai re ta, ngu ai shaloi, Samuela re ai. 1 Samuela laika daw kaba 8, daw kaji 3 hta. Rai timung, shi a kasha yan gaw kawa a lam n hkan ma ai, gumhpraw marin ai hte dam mat wa nna, kumhpa sha let tara jahten ma ai da. Magam gun gaw shi a kawa rai nga, ya shan gaw kawa a myi man hpe mung n tau i, manu mana n hkru n shawp ai re na i, Karai Kasang a man hta mara galaw ai yan rai nga ai. I gumhpraw marin ai hte gumhpraw hpe sha nna, i kawa a myi man n tau ai, i magam gun n re ai, dai zawn re gumhpraw hpe la sha ai, dai zawn re alu ni hpe la sha, ndai gaw jahten ai lam rai nga ai. I dai majaw, Karai Kasang gaw Samuela a kashu kasha ni hpe n jai lang ai. Israela amyu masha ni gaw hkawhkam hpyi ai shaloi, Samuela gaw shi a kasha hpe hpa baw galaw shum yu ta nga shaloi, Israela amyu masha ni hkawhkam tang nam du shi, loi lagu myit ai hku rai nga, rai timung, n mai jai lang langai gaw, shi a kashu kasha ni hpe shi n lu sharin kau dat ai majaw, masha jahten, manu mana gumhpraw hta lawhpa myit marin ai, i, manu mana Karai Kasang a magam bungli galaw ai, i, tingnyang hte seng ai, Karai Kasang a sumsing sutgan hte seng ai, ja gumhpraw hpe shanhte ni gaw n sun n gang ai hku nna galaw ai, i dai majaw, shan hpe gaw jai lang n mai mat wa ai, kashu kasha ni byin mat wa ai. Dai majaw de, shi a kashu kasha ni gaw masha man hta jai lang n mai mat wa ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, i, anhte hpung magam gun ni kaw mung nga chye nga ga ai, hpung tau a kasha ni, hpung up a kasha ni, chyaru lu, kani lu, i, hpaida ta, nkau mi shawa num galaw sha du hkra nga ai, i. Dai majaw dai ni tsawra ai magam gun manaw manang a kashu kasha ni mu, tinang kashu kasha ni shut shai ai lam nga wa yang, anhte ni hpang n hkrat ai sha, anhte ni sharing sharai nga ga, tinang kasha a tsa lu ai, kani lu ai, i, chyaru lu ai, salik lu ai, mu jang, hpa hpe dum na ta nga yang, aw, ngai gaw ndai Eli hpung up sara wa rai wa sai kun? I, Eli hpung up hpung tau wa rai wa sai kun? Anhte ni bai myit yu ra nga ai. Aw, ngai gaw Samuela hpung up hte rai sa masai. Samuela hpung up hpa baw ta? Kasha ni hpe atsawm n lu sharin ai. Eli gaw hpa baw ta? Kasha ni hpe atsawm n lu sharin ai. Dai majaw dai ni, tinang a kashu kasha ni hpe n lu sharin ai kaw n lawm mat hkra, anhte a asak hkrun lam hta sharing sharai ga, mara galaw wa jang, Karai Kasang n ra lu, nu sha, wa sha, i, Karai Kasang n hkraw ai bungli hkum galaw, Karai Kasang matsat ai bungli hkum galaw, i, kani lu ai n kaja lu, i, nawku jawng n sa ai n kaja lu, hpung jawng de lu hkra sa na kasha ni myit su wa hkra, anhte ni shakut shaja ya ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hta gaw kadai re ta ngu shaloi, wa rem shabrang a kawa rai nga ai law. Luka laika daw kaba 15 daw kaji 12 hta ning nga, dai yan hta kasha kaji mahtang gaw kawa hpe, "Wa e, ngai la ang ai sali kam htaw, ngai hpe garan ya et," ngu nna hpyi wu yang, kawa mung shan hpe sali wunli garan ya wu ai ta. Ya ndai wa rem shabrang a kawa mara lu ai gaw, hpa baw mara rai ta ngu shaloi, kashu kasha ni asak aprat de n du shi yang, sutgan sali wunli garan ya lam rai nga ai. Ya dai ni, anhte a kata kaw grai byin chye ai. Tinang a kasha gaw tsang sanit, tsang matsat, tsang jahku sha naw re yang, hpa baw ta, phone mari ya, WhatsApp hpaw ya, Facebook hpaw ya, gai jawng lung myit lawm a ni, myit n lawm a gaw Facebook htawk, gai sumsaw saw la nna gaw na hpang kat nang mat wa, kan bawng nna bai pru wa. Ndai gaw kanu kawa ni ra, aten n du ai, ndai wa rem shabrang a kawa zawn, asak aprat n ram yang, sali wunli garan ya rai nga. Ya nkau mi tsang 10 pyi re n awng shi yang, tsang 10 jawngma naw re yang singke mari ya, bai. Ma dai gaw se hkawm, aw, lam hkan e n di n da kau kanga hkawm, hpang she wudaw kaba de dem rap, shaloi beng hkra si mat sai gaw, grawp mat sai gaw, dai gaw asak aprat de n du shi yang, kasha ni hpe shalen ai lam rai nga. Ya nkau mi nga jang, kasha ni hpe gumhpraw uk lai jaw ai, asak aprat n du shi ai, gumhpraw law law jaw nna dai ma ni gaw, lusha a, shawa dap kasui, pyaw len a, asak aprat n du ai hten mat ai. Ndai zawn bau maka ai kanu kawa gaw, gara hte bung a ta ngu shaloi, wa rem shabrang a kanu kawa hte bung ai law. Dai majaw, wa rem shabrang a kanu kawa hte n bung hkra, anhte a asak hkrun lam hta sadi yu nna, Karai a mungga hta hti sumru yu nna, kasha ni hpe jaw kaja de, anhte ni ap nawng chye ai ni anhte tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni, kashu kasha lu jaw ai kanu kawa ni gaw grai pyaw ai i, gumhpraw sen hkying sen mun lu hta grau pyaw ai rai nga. Rai timung, kasha kani ya ya wa hte myit n pyaw ai. I gumhpraw gade mi lu yang lu ga, billion na mi byin yang byin u ga, kasha myit n su ai langai lawm ai hte, dai kun dinghku gaw grawp sai, hpa n pyaw sai. Gara hku mung n pyaw lu ai. Dai majaw, kashu kasha ni myit su na matu gaw, kanu kawa ni mungga hta hkrak kashu kasha ni hpe sharin shaga chye ra ai. Grau nna gaw, i, kawa ni hta grai lit nga ai. Kawa ni hpyang jang, dai kashu kasha hpyang ai. Dai magam gun hpung up hpung tau ni hpyang jang, kashu kasha ni yawng kawa a lahpa galai la nna, hpung up galai la nna, hpung tau galai la nna du pyi n nga wa. Dai majaw, kawa ni hta grai ahkyak ai i, wa rem shabrang wa mung, kawa kaw na lu la ang ai hte garan la nna, htaw pyaw len sha hkawm mat wa, hkawm mat wa, bai, gumhpraw ma mat wa shaloi gaw, nye wa a nta wa nna she ngai, mayam langai hku nna wa galaw nna shat hpraw lu sha hkra, mashat hpraw lu sha hkra ngai naw wa galaw na, nga nna wa. Teng nga yang gaw, shi kawa nta nga ni gaw mayam mashat hpraw lu sha, shi gaw wa rem shabrang dai hkawm majaw, wa shat sha ra madang du mat wa ai. Dai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe jahten ai gaw, kadai ta? Tinang kashu kasha ni shi na shi n hten na, kanu kawa ni le. Hpa majaw Eli a kashu kasha ni hten na, kawa atsawm n sharin ai majaw, i, yubak galaw ai mu nga ni na atsawm n lu hkum ai majaw, hpa majaw Samuela kasha hten ai, kawa Samuela atsawm agawm kasha ni hpe n lu shading sharai ya ai majaw rai nga ai. I, wa rem shabrang a kawa n sharin shaga. I, shi a kasha hten ai gaw, shi a majaw re, dai majaw kashu kasha ni hten ai gaw, dai ni anhte kawa nhtoi du wa yang, anhte kawa ni mu, kashu kasha kaja ra jang, i, tinang kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin shaga na, bau maka na matu gaw grai ahkyak nga ai. Chyum laika hta kasha ni hpe sharin shut yang, kasha ni hpe n lu sharin yang, Yesu grai pawt ai, nlung gyin kaba gyin noi nna sung ai hka hta jahkrat kau na ging nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw dai ni, kashu kasha ni hpe atsawm agawm lu sharin ai kawa la ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai yang gaw, Karai Kasang a ntsa sadi dung ai kawa ni, Chyum laika kaw grai law law nga ai re i, ga shadawn tsun ga nga yang gaw, Yoba ni Karai Kasang a ntsa grai sadi dung ai, kashu kasha ni hpe atsawm agawm lu sharin shaga, n rai ni? I, Abraham, Isak, Yaku, Yawsep ni yawng hpe yu, kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin shaga, Noa ni hpe sak hkrun lam yu, Noa mu shi a kasha ni hpe atsawm agawm lu sharin shaga, Karai Kasang gaw dai kun lung hku hpe shaman chyeju jaw ya ai. Ma ni myit su jang, kanu kawa ni myi man pa nna, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju hkam la re ai. Ya, anhte ni, Chyum laika kaw yu ai shaloi, ndai Tara Agyi laika daw kaba 11 kaw wa hti yu ai shaloi gaw, ndai, gade a lam hpe mu ta, ngu ai shaloi gaw, Raphta a lam hpe mu ai. Raphta gaw, majan kaw na dang na wa jang, shi a nta kaw na pru ai, hpa rai timung, shawng pru ai hkungga, shi shawng mu ai, hpa rai timung, Karai Kasang hpe wan nat hkungga nawng na matu shi ga sadi jaw ai. Kaja wa shi majan dang wa ai, majan dang wa shaloi shi gaw grai pyaw hkra rai nna shi nta de wa ai. Rai yang gaw, grau nna shi a matu yawn hpa langai gaw, shi a tu u ti daw tami, shi grai tsawra ai shayi sha, shingtai langai sha lu ai, kawa majan kaw na wa ai na jang, shi sa hkap tau ai. Dai ni anhte Kachin tradition bu hpun palawng rai yang gaw, lat manu mada hpu ai hpun palawng shen rai sa gaw e, myit yu ai le, sen li sen manga tan ai, na, labawp kaw na ga lung wa, na bum pawt du hkra ga ai bu hpun palawng shen rai sa gaw e, manu ma sawn yu ga le, sen li manga tung lwa ni, le lwa ni, bu hpun na, chyu na, tum bu shup sheng re hte na ye, sheng hkap taw nga taw gaw, kawa dai hpe wa mu yang, ga, wa sha e, nang hpa re n ta? Wa gaw majan dang na wa jang, an wa ni nta kaw na, shawng mu ai, shawng pru ai, ma, hkungga hpa rai timung, Karai Kasang hpang de wan nat nawng na hku tsun kau sai, ya wa sha hpe nawng kau ra sai, nga shaloi, i kasha mung grai myit n pyaw, kawa mung grai myit n pyaw, rai timung, Karai Kasang a ntsa hta shi sadi dung ai, Karai Kasang hpe ga sadi jaw kau sai hte maren, hpabaw ta kasha hpe ap nawng kau ai, i, dai ni ndai Raphta a sak hkrun lam hpe yu, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ai kawa re ai, ngu nna Abraham, Abraham gaw, asak 100 ning she kap ai shaloi she kasha Isak hpe lu ai rai nga. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw hpabaw tsun na ta nga yang, Abraham e, na kasha Isak ngai hpe nat nawng rit, nga shaloi, shi Karai Kasang a hpang de pawt ai ni? N pawt ai. Kawn malin tek ai, n tek ai. Karai Kasang e, nang mani mana sha naw ndai ma hpe jaw ai wa, ya nang hpe bai nat nawng u nga. Dai gaw nang n tara Karai Kasang re, ngai gara hku mu n jaw lu, nhtu seng, kahtam de kaw ga nga ni? N nga ai, i. Mai sa, Karai Kasang wa e, nang jaw ya ai kashu kasha re ai majaw gaw, nang hpe bai jaw na, nga na, shi a kasha hpe la, i, wan nat hkungga hkungri ntsa kaw kabai mara agyit jup na nhtu hte katawng sa dat hkyen ai shaloi, lamu kasa gaw, Abraham, na nhtu hpe jahkrat kau u, na nhtu na kasha hpe hkum hkra. Karai Kasang gaw, i, Abraham e, ngai na a makam masham hpe mu se ai, chye se ai, dai sumwum kaw, hpabaw ta, sagu langai taw nga ai, shi hpe mahtang jang nawng ya rit. Karai Kasang gaw Abraham kaw na hpabaw hpa hpyi a ta? Kasha Isak hpe sha hpyi ai. Rai timung, Karai Kasang jaw ya gaw, hpabaw ta, grau law ai shaman chyeju re. Na amyu hpe ngai amyu kaba shatai na, na amyu hpe amyu shalaw jahtam ya na, shata shagan hpe hti lu hti yang, na amyu hpe lu hti na re. Na amyu hpe ngai zaibru, panglai na zaibru jang zawn shalaw jahtam na. Dai ni tsawra nu wa ni e, nanhte hpe Karai Kasang gaw, kan a nsi nai si, kashu kasha jaw ya shaloi, anhte ni Karai Kasang hpe chye jaw ra nga ai. Shawng lu ai shadang sha alat gaw, Karai Kasang magam gun na matu, Chyum laika kaw hkang da re majaw, Karai Kasang magam gun shangun ra ai. Ya Abraham gaw Karai Kasang hpe shi a kasha Isak hpe sha jaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, hpabaw ta shi a amyu hpe masha kaba shatai nna, amyu shalaw jahtam ya ai. N rai ni? Dai ni Abraham a amyu ngu hti n dang mat sai. Dai ni anhte du hkra, Yesu a marang e Abraham a aru arat ni, Abraham a makam masham hta kashu kasha ni anhte tai wa ai law. Dai majaw Abraham a sak hkrun lam hpe yu nna, tinang a sak hkrun lam hta gaw gap ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Abraham gaw shi a kasha Isak anum la na aten du wa shaloi, asak aprat ram wa shaloi, n kam n sham ai anum hpe la hkrup na shi grai hkrit ai majaw, shi a mayam wa hpe grai Isak a matu anum tam ya rit, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai tam shangun ai. Kaja wa Abraham a mayam wa mung akyu atsawm sha hpyi la nna, Isak a matu anum tam ya shaloi, manu mana atsawm ai, ahpraw atu ngan re, Rebeka hpe tam ya ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai. Kashu kasha law law mayat maya shaman chyeju, gumja gumhpra re ai kanu, kashu kasha sen sen mun mun a kanu, dai zawn e tam ya ai. Dai ni kanu kawa ni mung kashu kasha ni hpe kanam tam na rai yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai akyu hpyi nna tam ra ai. Anum kasha lu da ai ni rai yang, kahkri tam na rai yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kahkri, ja gumhpraw laika hpaji law law chye, arawng aya law law lu na hta, nampat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai ra ai. Nampat lahkawng she laika hpaji arawng aya ja gumhpraw hpe yu rai mai ai. Nampat langai gaw, nampat langai gaw Karai Kasang hte seng re ai majaw, Karai Kasang hpe shawng ningnan, uza jaw ai, myen hku tsun ga ai, uza jaw ai, magam bungli hpe galaw nna she ngam nga dai n lang ngu ai sutgan hpe anhte ni mai yu ai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte ni Chyum laika hta Karai Kasang gaw alang lang tsun da gaw, hpa baw re da? Na nu yan wa hpe hkungga lara di u nga, alang lang tsun nga lu. Karai Kasang myit ra hkan ai gaw, kanu yan kawa hpe hkungga lara lam mung, grai ahkyak ai kaw she lawm nga law. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte kashu kasha ni a kawng za ye ai toi, kashu kasha ni galu kaba lu na matu gaw, kanu kawa ni a shaman ai ga, kawa kaw na shaman ai ga, grai ahkyak nga re. Kanu kawa a ga madat ai, kawa a ga madat ai wa, hpa bungli galaw tim n lu lu, n lu sha ai. Asak gumgai dingla wa du hkra shakut timung, ngaw ngaw e shakut timung, nta gaw gawbya langai mung n jat wa, n-gu pung langai mi grak e byin lu mari la wa, dai majaw kawa ni kaw na shaman chyeju grai ahkyak ai. Ya nkau mi kawa naw asak hkrung nga yang, kawa ni hpe n gawn n sawn galaw ni, aw, Hpakan hkan a lungseng wa galaw ngai lu sha nga n na ga, ja maw hkan ja wa htu ai ni grai law ai ngai lu sha nga n na ga, Karai Kasang hpe n chye ai masha hpe tsun ai, kawa hpe n hkungga ai ni hpe tsun ai ngai, grai mu ga e, ka kyu hpe sam ai law, nga na sumgawn si de hka shadu shin timung, prai ai ni n prai ai, ai tayaw hte kashin timung n prai ai, hpa majaw kawa kaw na shaman chyeju n lu ai majaw rai nga, dai majaw kawa kaw na shaman chyeju lu na matu grai ahkyak ai. Tara Jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta ning nga ai. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, da i, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta da yu, hpa baw da, asak galu nna nga mu nga mai ai hkrum u ga, hpa baw galaw na ta, na nnu yan na wa hpe hkungga lara u, da. Anhte kanu kawa hpe hkungga lara jang, shaman ai chyeju hkam la ai. Kanu ni hpe hkungga jang, asak grai galu ai yaw, sumbum sumbam manu mana she nga jin hkra galu ai. Kawa hpe hkungga jang, shaman chyeju hkam la, nga mu nga mai ai e, nang nga mare hta, manu mana amying gumhkawng ai wa, tai wa, dai majaw kanu kawa kaw na shaman ai chyeju gaw, anhte ni grai ahkyak ai ngu hpe, chye na shangun mayu ai. Ya ngai Yaku a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, i, Yaku gaw kawa Isak kaw na shaman chyeju, shaman wa hkam la, wa hkam la nna shi pru mat wa ai shaloi, shi gaw, Yaku gaw hpa baw lawm a ta? Yaku gaw hpa n lawm ai, bu hpun palawng hte sha shi nta na pru hkawm mat wa, rai timung, shi dum nta de bai wa ai shaloi, billionaire law ban kaba byin na wa ai. Manu mana mayam num mayam la ku, kawla ukta, bainam dumsu ni manu mana hte shi dum nta wa, hpa majaw dai zawn shaman chyeju hkam la ta? Yaku gaw, kawa Karai Kasang kaw na ga madat mara ai zawn, shi a kawa Isak kaw na shaman chyeju hpyi hkam la langai hte sha shi singgu krin pru mat wa, rai tim bai wa shaloi hpa baw ta? Manu mana shaman chyeju hkam la, billionaire byin na wa ai. Mayam num mayam la, manu mana hte shi a dai daw buga de wa ai. Dai ni na ten hta rai yang gaw, manu mana hkrik hkam de gai nbungli gawt na she n wa sa dawng gaw, dai ten hta gaw, dik hkra hkrik sai ga nga le i. Ya na hku nga yang billionaire wa rai nga. Shi hpa n galaw ai, kawa kaw na shaman ga langai sha hkam la. Kaman pru mat wa, rai timung wa shaloi gaw, nu e, wa e, Laban kaba billionaire, billionaire byin na wa ai. Dai majaw dai ni, anhte kawa kaw na shaman chyeju hkam la nna, hpaga yungga galaw jang, i hpa bungli galaw tim Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Dai majaw, anhte kawa naw nga yang, kawa ni hpe atsawm agawm tsawra ra ai. Na wa gaw lai sai ahkying aten hta, hpa kaning re masha mi re n rai ga, anum kaji shalaw yang shalaw ga, kaning re a n hkru amu mi galaw yang galaw ga, mara raw kau ya. Mara raw ya na, na kawa kaw na shaman chyeju lu hkra la u. Dai lu hkra la ai gaw, na a kashu kasha, i lamun latsa prat du hkra sha ma a chyeju nang hkam la lu na re. Kawa kaw na dingnye hkrup jang, dai amyu htum mat wa. Dai majaw kawa ngu ai ni kaw na chyeju gaw anhte gaw grai ahkyak nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya nkau ni, kanu kawa, kagu kamoi hpe n kam bau ai ni nga, dai gaw grai n hkrak ai lam re i, ya anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, Yawsep hpe kasi la mai ai. Yawsep gaw shi a kahpu kanau ni, makyin jinghku i, shi a kahpu kanau ni, shi hpe, waw, Egutu mung de mayam langai mi hku na shi hpe dut kau dat ai. Rai timung, shi a kawa ni mara hpe shi n matsing ai, shi a kahpu ni a mara hpe shi n matsing ai, yu li hku hku kaba byin wa shaloi, Yawsep hpabaw da shi a kahpu kanau ni yawng hkra hpe shaga la, kawa ni hpe shaga la nna, shi bungli galaw ai, ahkaw ahkang arawng aya lu ai, Egutu mungdan hta, shi a kahpu kanau ni hpe shi jaw lu jaw sha, hkru hkru kang kang tawn da ai. Grau nna gaw, kawa hpe si ai ten du hkra, atsawm sha bau dat nu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte Yawsep hpe yu la ga, Yawsep gaw shi a kawa hpe shaga la na bau maka ai. Kawa mu, kawa, shi a kawa Yaku mu, shi a kasha ni yawng hkra hpe shaman ya, Yawsep a kasha e, Manashe hte Ehprim hpe nan shaman ya, dai ni mungkan ntsa hta e, hpungtang hpaji manu mana ram grau ai byin ai gaw, Yawsep a kashu kasha, Manashe hte Ehprim amyu ni kaw na, manu mana rai nga ai law, tsawra nu wa ni e, dai ni Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ngu gaw, kawa ni hpe hkungga ai majaw, i, htaw Abraham a prat kaw na Abraham, Isak, arai Yaku, htaw Yawsep mu, Karai Kasang gaw, manu mana shanhte amyu kaw na Karai Kasang chyeju jaw ai, shanhte gaw jau jau Karai Kasang a ga madat ai i, manu mana Abraham mu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na lam Isak hpe sharin ya, Isak mu, i, tau shau kashu kasha ni hpe lai shaman ya, sharin ya, dai gaw anhte matu grai ahkyak nga re, ya nkau mi hpabaw da, kai, anhte moi naw palek la ai, agu manaw jawp la ai nga na, kasha ni hpe anyaw, anyaw yung mada jang, majap ju shamawng bun, hpabaw da, kanu kawa hte n kam nga, htingbyen pru, kanu kawa ni hpe shat atsawm n kam hkyen jaw, hpabaw tsun she da, anhte nta na, gu yen moi mu, galoi she si na kun nga, la ai ni grai law ai lu, dai hku n mai nga ai. Nang na kagu kamoi hpe nang atsawm sha n bau maka, galoi she si na kun nga na la nga yang, nang lu wa ai kanam kahkri ni mu, hkrup na ra, anhte nta na moi ndai mu, lau n chye su, nyi katsing htu lup kaw na nga chyawm hkrup na, grau sawng ai de du wa na, dai ni dai majaw tinang na kagu kamoi ni hpe atsawm sha bau maka ra ai. Anhte kanam tai ai ngu ni gaw kasha hkra rai nga ai, tinang a kagu kamoi gaw tinang a kanu kawa sha re, kani katsa mu tinang na kanu kawa sha re, dai majaw, dai ni, anhte a sak hkrun lam hta, nyi ni, nyi tsa gaw, nyi nu, nyi wa sha re, nyi gu, nyi moi mu, nyi nu, nyi wa sha re, ngu myit masin rawng na, atsawm bau maka nga ga, kashu kasha grai law yang chyawm ai gaw, rai htingbyen pru yang pru, pru timung, shaga la u, anu yan awa, e, sa wa rit, agu amoi, shat sa sha u, shat shadu tawn da ai, atsawm sha shaga jaw ra, bau maka ra, ya nanhte kanu kawa naw nga yang, ga tatap nga ni grai nga lu, anhte nta na gumgai yan dingla da, ngai gaw n ra ai, madu jan zawn zawn, madu wa zawn zawn, sat san ai ni nga, dai grai n hkrak ai akyang lailen rai nga ai. Hpaji jaw ai ga n kam madat ai, ke wa nang tsun ai ga gaw update n byin mat sai gaw da, grai out mat sai nga, kawa si mat wa shaloi she, myit malai lu ai, ga a, ngai ndai magam bungli, awa hte mai bawng ban nna, gumhpraw jaw na she naw mai bawng ban na rai yang gaw, gade mi ma yang ma u ga, ndai bungli hpe bawng ban na nngai, nga na rai nga. Rai timung, si mat wa shani gaw nang gumhpraw gade jaw na bawng ban mi di na wa, n nga mat wa sai gaw, ga, nyi wa kaw na hpaji hpa sha pyi ngai n matsing la kau ai wa, nyi wa kaw na machye machyang ai hpa sha pyi n lu la tawn kau wa, nga myit malai lu na lu, dai majaw, kawa naw nga yang, kawa ni tsun ai ga hpe dum ra ai, kawa n nga mat wa shani she, outdate ai nga, kawa a ga ni wa manu mana update byin ai shaloi she chye ai. Kanu kawa tsun ai ga, mahkrum madup tsun ai ga, gade ram hkrak ai ngu shaloi she dum ai. Dai majaw dai ni, kanu kawa naw nga yang, kanu kawa ni hpe tsawra nna bau maka ra, kawa nhtoi masat du wa shagu, wa e, wa hpe grai tsawra yaw, anaw ni hpe shangai chyinghkai tawn da ya, awa ngu ai nga ai majaw, ngai ngu ai wa nga ai re. Atsawm sha kawa ni hpe, myit pyaw hkra tawn da u, kawa ni hpe tsawra u, dai lam gaw Karai Kasang grai ra sharawng awng ai lam re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. I, kalang nang Miwa mung hkan ta hkung hkawm mat wa, shabrang ni, Myen mung du wa, mahkawn ni du wa, Thailand hkan na du wa, nta du wa, ndawt rai hau kabai nta, bu hpun palawng pyi atsawm re wa raw tawn da, gara hku rang gara hku hkui le tawn da nna, hpa baw da kanu kawa hpe pyi atsawm n shaga wa, mare de lam hkawm mat wa, kanu nta wa nga kanu kawa ni ngu gaw kasha ni a ten grai la mayu ai rai nga ai. Tinang kasha hte rau nga mayu ai rai nga ai. Mare hkrai jaw lam hkawm, mare hkrai jaw lam hkawm, dai hku n mai ai. Kanu kawa hpe anhte atsawm aten jaw ra, atsawm sha aten jaw ra ai. Kanu kawa hte lu nga ai ngu ma akyu, Karai Kasang kaw na shaman chyeju re. Dai majaw kanu kawa naw lu ai ni, kanu kawa hpe hkungga lara ai hpe tawn da ga. Nang tawn da ai hte maren dai ni, lani mi nang kashu kasha lu wa shaloi nang hpe mung hkungga lara re chyeju nang hpe hkam la lu na re. Kanu kawa n lu sai ni rai yang mung, lawu hta, tinang na kawa na kahpu ba, shing n rai lawu hta, tinang na kawa na kanau, kawa sha rai nga ai. Dan re ni gaw, atsawm akawm kawa hku na sawn la ga, ngu nna Karai Kasang a magam gun hpung up hpung sara ni kaw mung, kanu kawa mai yin la ai, akyu mai hpyi hkam la ai, shaman chyeju mai hkam la lam, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw, dai ni, Sara htawn mat wa ai mungga kaw nna, nambat langai, kawa ni, tinang kashu kasha ni hpe atsawm akawm lu sharin shaga hkra galaw ga. Karai Kasang a magam gun nga tim, Eli zawn, Samuela zawn nna anhte n galaw ga. Tinang kashu kasha ni hpe sharin shut yang Karai Kasang grai pawt ai, tinang sharin shut dat ai akyu tinang hpe sha hkam la ai, tinang atsawm akawm n sharin shaga jang, dai ma ni myi man shaga ya wa ai. Kashu kasha myit su langai mi lu jang dai kanu kawa grai pyaw ai. Nang gumhpraw gade lu, ja gumhpraw wan gade billion na lu tim, na kashu kasha hkyi ya ya na myit n su yu, nang rut n ra tsam na, asak pyi gadun mat tam na. Dai majaw kashu kasha ni hpe sharin shaga shaloi, magam gun ni hku nna mung, Eli magam gun zawn n rai ga, Samuela magam gun zawn n rai ga. Taman Nawman masha ni gaw, wa rim shabrang a kawa zawn n rai ga. Asak aprat n du yang kashu kasha ni hpe hpung mari ya lam, saike mari ya lam, gumhpraw majoi ma ya lam, gumhpraw majoi jahpai ya lam n galaw ga. Ndai lam gaw, tinang kashu kasha ni hpe jahten ai, manawn ai lam re, lani mi tinang sha bai jam jau na ra ai. Karai Kasang a ntsa sadi dung ai, Abraham ni zawn, Yaku ni zawn, Yawsep ni zawn, Rabhta ni zawn, Noa ni zawn, Yoba ni zawn, anhte ni Karai Kasang ntsa sadi dung ai kawa ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yaku zawn nna kawa kaw na shaman chyeju lu hkra la ga. Yaku gaw kawa kaw na shaman chyeju langai hte sha sa wa shaloi hpa n lawm ai, kaman sha pru mat wa ai tim bai wa shaloi gaw, lauban kaba billion na, manu mana. Yaku gaw kawa kaw na shaman ga langai hte awng dang lam hpe tsun mayu ai re. Dai ni nang lu ai kagu kamoi hpe tsawra u, bau maka u. Nang lu ai kani katsa hpe bau maka u. Yawsep hpe yu la u, Yawsep gaw kawa hpe bau maka ai. Shi a kashu kasha tut nawng ai chyeju hkam la lu ai, mungkan e dan dawng ai, mungkan e amying kaba ai, hpungtang hpaji ninghkring kashu kasha ni hpe shangai shaprat wa ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta e, kanu kawa hpe bau maka nga ga. Kawa nhtoi du shagu, kawa ni hpe tsawra ai lam, chyeju dum ai lam, sakse madun ga. Lungji langai sha mi rai rai, hpa langai sha mi rai rai, mari ya ga. Wa e chyeju dum la nngai law, wa a salu salat langai mi, kahte a matu bing ai, chyeju n lu htang ai, rai timung, ngai dang di dang dep ai daram, kaw na, nye a n-gun atsam hte lu la ai kaw na, wa, sha yu, muk sha yu, nga chyu lu yu, i, atsawm akawm, hkungga lara di u. Rai yang, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Chyum ga hpe hti nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hpung dim na nngai. Dinghpring ai wa kawa gaw kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw shi hta sharawng awng na ra ai. Na nu yan wa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nu yan wa hpe hkungga lara di u. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114 56 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai.